Uya wam, ka nyi u ma gbe u nahan? Ana iri ya ityough, ityough nanden mo nahan. Sôn u gwen ga. Ityough ki nanden mo. A venda tôô cii mba nôôn ne. Kera man a cii ga. Kpa ityough ki ngi se u ne mo, gbe u ne mo tsô. Nyi nyi ityough ki ngi nanden mo ye? M za a cii man a ki er, ki a de nahan. Nyian mo m ya sha tom, ki da hii u nanden mo, ki da hii u nanden mo. Mo m za shin iyouci yase. I da karen mo akaa. Shi nam icigh, i er ki a de nahan. Ki de nan, m va nyôr hen ve, shi ki ne soo u nanden mo ye. De nanden mo nahan. Mo m na cii ga, kwagh ki soo er mo la ki gbe ne mo tsô. Wai. Nenge uya wam. Ti ye dagh a iyol you nahan, za dem za tôô cii mba nôôn ne. Ife you la, iye ngu va, kwa tselun u. Ife you la, iye ngu va, u gba va. Ife you la, Papa shi ngu va, kwa tselun u. Ife you la, iye ngu va, u gba va. Ife you la, mama shi ngu va, kwa tselun u. Ife you la, iye ngu va, u gba va. Ife you la, anngô shi ngu va, kwa tselun u. Ife. Adaga. Shaapera Doki. Msugh kpishi u vesen wam. Msugh. Mba i wea ka Wan Shembe. Nenge, u vesen, u vesen ior Ture, a dugh hen tar wase ne, doo ishima nahan. Ayôôsu a inya kperan ne, yange wan un ne nahan ga. Hanma kwagh ngu zan vough vough, ônov asev mba ken toho, zehe môm ngu. Aluer u nenge dedoo yô, mba va sôron se ken ya ga ze? Mba sôron. Zayol u inya kperan u yange, hanma ihungu anmgbianev yase, hanma anmgbian hingir, hingen kwagh la bee nan, ngu nengen anmgbian u nan i ka anmgbian nahan. Nahan kwagh ne doo kpishi yô, hemban yô, mba er mban wa, ior Ture ikoshima nyôr. Utor ka ve a na zwa, ve kaa er, un soo nengen a ve hen tar wase ne nahan, ve nyôr cii kpaa. Kape i lu vough je la. Nahan u vesen wam, wan u him u i yer a yila ne, kwagh shi mi na, er ior Ture lôhôn akaa hen tar wase hen je, wan ve ga. Man ma i bee ze kwagh lôhôn ga, shin a soo akaa angela ga yô, ken ya u kwase na ken Mbagbera, kwagh lôhôn môm wan gbe inya ga. Adaga. Ka iveren yase, ônwan a te u nan ityô i Mbagbera gaa? Shaapera Doki. Mo yô, ka m hen mer ka we. U vende we wan la de ve pese lu ga yô. U kpa u ngu ôron hen a gema la ne sha. Adaga anngôm, ka nahan la ze. Mo me yange wan u van hiven ne na. Ka anngô na. Mo je, ka u lu sha to, sha to, sha to, sha to, shighe u ve yô, ka a lu di hôr a na ye. Nahan a lu di un, a lu yange, ônwan a jijingi a de ve ga yô, ma mo m fatyô u eren nahan ga u vesen wam. Kape i lu ne. Or a lu nahan ne. Sha ci u mo yô ka m hen mer ka we u lu eren akaa ne. Ve lu nahan ga yô, inja i wan ila, se fatyô u rumun ser i lu hen tar u Mbaikum ga cii. Sha u rumun ga. Ne ka ityôkyaa i ne ve, m lu zenden or, sha ci u me nôngo me manda we yô, me pase ne je ne, shi me pase u je ne. Sha ci u ne mba ken won, la ga ne fa ga ne kaa ner ka mo Shaapera Doki m eren imba kwagh ne ye. A lu nahan yô, m va pase u, m hide me za sha ya, me kera ngôôr. a, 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 tôngo hen gbenda. Se a, tôngo, tôngo, he kôr gbenda. Se a, a, tôngo hen gbenda. Se a, tôngo, tôngo, he kôr. Ife yola, iye ngova, kwatsen u, ife yola, iye ngova, u gba va, ife yola, abashi ngova, kwatsen u, ife yola, iye ngova, u gba va, ife yola, abashi ngova, kwatsen u, ife yola, iye ngova, u gba va. Azembe. Shaapera Doki. Azembe, u nder nyian nena? Apera, kwagh za iyol ga. Nahan kwagh la doo. Ne mbavesen asev ka u se sôron ne ashighe ashighe, a mba lun vough. Aie ga. Or u lu we a nan pine pine tseegh ken ato, or la nan doo u ishima ga. Ka mimi. M va i we a. An kwagh zam iyol. Gba sha mi, gba sha mi mo ga. Anngôm u kiriki u i yila a yila ne, gbem u lan un ga. Lan ga. Tôôn tom shin Gboko shin heela, ayange kar. Man ior vesen ior Ture lôhôn akaa je, wan ve ga. Man i bee a venda u zan kwagh u lôhôn yô, ken ya u kwase na ken Mbagbera ker la, wan a banen sha mi ga, ka i ôron. Tindi loho wan ayange imôngo, me nenge a na, zua ayange imôngo ma a va heen ga, a va ga. Nahan m henge ishima yô, mbakonjin nahan de gba yisa anya tsô. Azembe. Kape lu vough je la. Kon la, ka u gban gberen keng keng ga. Alaghga kon la, kper u a lu a iwasen him mo man we man tar cii, nahan ka u a gber ga. Azembe, u ôr kwagh, kpa kwagh ne ngu m kpishi ma ayange kar m ve me ma ôr u ye. Ior mbagenev kpishi vea fa ga, ve kaa i ka mo sha apera doki m lu yange u aan ye. I lu nahan ga yô, m soo me maa pase ne, fa nen sha er kper gen a hii kwaghôron a doo m ker kera yô. Ungwa ga? M ungwa. Ai, de mo. Mo ndo sambe nya. Sha mi u ya wan. Mo ka me nenge tser ne, me gbe tsa me za kohol we. Mo sambe nya ya. Junior, baby, mo za ya ne. Nahan u nenge er ka a lôhô kwagh ve mbaimbra ve va cii ga. Kpa u we, u he ugen ne yô, fetyô u van ga. Nahan cii kpaa, i bume kon, ikôr ka i lu a bume mba ikônough kpa ka ve lu keregh. Ikôr ka i wuhan gbing gbing gbing, kpa ka ikônough dedoo tseegh i lun keregh ga. U ungwan ga? Ungwa. Bume kon kpaa ne lu ker. Kpa bume kon ne ne kpa kper u ne gba ha ityôkyaa, a er gbayol mi, ve mo ngu ungwan wang yô. Azembe ungwa. Nahan kon môm saa shi ga, gba lun heregh tsô. Ngur u ôron ne kpa u lu her. Kon ne u lu heregh. U lu heregh, ikôr ka i wuha kpishi. Nahan ka ikon i ker tsô sha ci u nyôr u gber ga. Ka u gberen kpa u tsaan igen, u gberen igen, u tsaan igen. Nahan ken masejime yô, ikon ne ne kpa u va eren gbayol a mi. Kape m kaa a u je la. Azembe. Mo yô, ka i zen ngi u ngem a pase u je ne. Lahan ganev mbagenev mba ken won yô, ne lu henen ye? Ka mo sha apera doki m lu ve nan wanakiki u van hire ven ye. Mbagenev je, ka ve ôr ve due mi ha zwa, kpa ve pinem ga. Nahan m ve mo ma ôr u ya fa ye, gayô, i zam iyol. Nahan kpa me hide ken ya, ungwa ga? Nahan kon la u lu her. Kper kon la wea va ume tam, a hingir u tar cii, alaghga wea ya kon la la. Nahan a kera wa je, a tema kon la gaa? Azembe wa. Ahan. Nahan yô, a gber kon la ga. Yange kwagh ga, u lu her? Me hide sha ya, me kera shi ga. Me hide sha ya. Ka sha mi. Kpa se u hide kpa se. Za di m kera doo. Ngôôr ga, m ngu a shembe ugen. We kpa u za kpa u sugh wan via wou. Za ya. Za. Sha apera doso la er tsan u mbum pe gen er. U mo ga. Ifer iyol la, ama shighe ngu van, kwagh tseegh lu u, ifer iyol la, shighe ngu van, u gba van. Uya wam u na ciki shon u nan guda a ior je kpa. Haa, uya wam. Ayoo! Ayoo! Mba hen nyian, ka ha kwagh ugen er kposo ga. Ka sha ci u se sule asema ayol a ase. Sha ci u kwagh u a er i tsombor wase hegen ne, m nenge ngô wase, kasev asev, mbayev asev mba nôngon u ulen. Kpa er nomso u ka mbavanden ishima yô, mba ken inja u se mba se lu nomso ne, se sugh kasev asev man ônov asev kpaa, asema man ngô wase cii. Yô, u nenge hen iyange i nyian ne, Aôndo ka a na se akaa a dedoo, a bo kpaa ka una nde se ye. Yan na se Ayila, shi nyian va tôô Ayila ne dugh se kera. Kwagh ne ka ken se lu a ijungwen ishima. Kpa kera ka u se vaa zan zan se tumbe ityough, se yem u ôron akaa, u henen akaa, u se wa gema Aôndo wase u hembe sha a se ta kera ga. Se mba a jighjigh u nan se, ka Aôndo a ne ye, ka a kuma yô shi ka a ngohol. Orvesen ma jira, shin ka nahan ga? Mama, wan a ga hande kundu ishima, wa ishima. Ne ikpelaior i hee hen ne, ka mba ou, ka Aôndo a ne u ye. Wa ishima, ban kpa u ya u bee ga. We kwase u Ayila, u ka gba ishima ikyôr, ka Aôndo a ne ye, shi ka wen a ngohol ye. Nahan wa ishima, er u nenge ken mbakiriki mba a undu we a mi ne. Nahan mayange i kera vaan nen, tumen nen ityough ga. Mo jime yô kape m kaa ne. Ayila wan wam o. Mama, Ayila wan wam o. Mama, kenger se. Kenger se. Kenger sha Aôndo. Seer a er anjôngo hen gbenda. Seer a er jôngo jôngo hen kôr gbenda. Seer a er anjôngo hen gbenda. Seer a er jôngo jôngo hen kôr gbenda. Seer a er anjôngo hen gbenda. Seer a er jôngo jôngo hen kôr gbenda. Seer a er anjôngo hen gbenda. Seer a er jôngo jôngo hen kôr gbenda. Nyange wan u sule wan kwase, u ma tôô kwase, u jôr môm m fa fa shi ga, mo gbila jôm ne nenge hii u gan yem m na kpaa, m na kehe, m na ngur swande, m na ngur gwer, m na ker tar tar, ve tsô Tiv cii. Acaku! Or ngu van se inya, due za zua nan nyôron a nan keregh. Me er u kaan. De ngôôr ga. Eyula, ba kpa shi ngu van kwagh tsen u ifer you la, shi ngu van u gba van. Ka you la. Wa i wama. Ajo ja u ken kpa. Ngu. Za mu kena, so ne na. Ka lo ziya. Guma guma. Mba ana? Sha apera doki. Mo. Ka nan kaa iti yam. U mo u van ken ica je u tsam nenge wen m fa. Ka u doo iyol kpaa m fa. U va ha u mo m gema u ngôôr ityough tingi ka nahan kpa. Kpôô, i lu vough je la. Ka sha mi a de me nenge man me kaa. Se nenge u a ibyo ga. M zua a ibyo ga man na iyugh we yum. A gbina jôô. Mo gbina jôô. Mba ônov ve bure mo je zua ga. A ngohol mo kwase. Tash! U kaa wen ngohol we kwase a? A ngohol je ka ashe kpam ga. Kwase wam due hen ya na ga. De me nenge man shi me kaa ye. Nenge. Kam doo doo tôô kwase. Se nenge u a ibyo ga. Se nenge u a ibyo ga. Kpa a yuhwa we yum yô. Se gba eren ishima you la tsô. Kape i lu vough je la. Man or ne ka or u Aôndo. Or u Aôndo taver u eren tom a mi kpishi. Er a taver u eren kwagh na yô, u ya injaa. U na pam 10 man toro. Ka kwagh ga. Toro yô, m lu a mi ga. Ka pam 10 yô, me na u. Ve hana? Di hera. U di kwagh gen kpa hera me na u toro. Ngula lu hanma kwagh cii ga. A we wa ga cii. Ka sha mi. M tende ve. Kpa. Toro ngula. Kpa u tôô yô, u gbihi her la. Ka sha mi. Hipou ve ne. Kwagh hembe ga. Ka una lu ha kwagh u ôron m hungwa mi shin inya, una lu shin inya m undu una due shisha. Me yila un hen mnger heen, una va, u kure wa ishima u we na. U kôr tim u kin ne. Agbenda je u wa u yoyo ga. De cian ga, ka we hangu ye, ka we er yoyo ye. Kporom heen, me yila una va ka shin mnger heen. Kporom tsember wa iyol doo doo, de cian ga. Me yila u genger genger kwa tar, una va heen. Ka heen shin ka heen ne? Una va heen jighilii. Ka sha mi. Moji! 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 Peladia ka una ve ga, ka usu. A va ga. A va ga. Ai! Ashe kpa m kaa u me wan ka u Aôndo. Ka nyi? M kaa u me ka u Aôndo. Kuma u ga. Kun. Nenge kwagh u ve a mi kpa. Mo gbenda jôô, m yila wan a tsuku atahwanda mo, a venda u van. Man u vehin mo hen saan a ve, a vu ve ga sam, na m tim u kila. Kpa me kôr, hii ngeen gbenda gbenda i ker yô. We nande too, kpa u kôr hir. We time zwa, kpa u kôr hir. U hôôn igbende, kpa u kôr hir. Hegen me na we Timoti genev, mba yilan er Aôndo mba tur. U za nôôn a mi yô, u tile u ver ishigh sha iyange, u kpela ihwa nahan, u ker icigh kin nahan, u lu sha ihwa ne nahan. U ungwa dedoo ga? M ungwa. U hide a mi, hide hen inya heen. U gema ôron mbatugh ne, u ver hide tôô heen. Yila, tile sha hunda iyol na ga, tile sha ihwa, ver ishigh sha iyange. U ungwa dedoo ga? M ungwa. Ngun ne una gba ura, ngun ne una va a ahumbe. Jijingi heen ne, u a lu a jijingi heen ne, u nenge Moji heen. U nengen a na heen yô, u ver ishigh sha iyange, u ta ihwa nahan, u zuwe due heen, wea de haa pe a yar la. Ungwa m kaa u ga? U lu cian yô, u za, mo m wua u. A cia ku ye? Mo me na ku mo. Nyo jôôm suu, ve da er u kaan nahan. Za eren m kaa u nahan, de cian ga. U cia yô, u za, mo m wua u. Mban u ôron we. Ikeyola, Yehova, Patenu, Ikeyola, Yehova, O Baba. Aye! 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 Shapra! Aye! Shapra! Shapra, ka nyi? Aye! Shapra, ka nyi? Aye! Moji. Ka nyi za hemen heen ne? Ya gema ngôm se nyôr se yav. Shon se ne se ungwa vaa ke won. Er ne gba ne ungwa ne ve hen nahan. M duen ve a kwase a wam yô, se va nenge er anmgbian wam Shapra a gbe lu hen inya heen er. Moji. A shi kena kena. Kpa kwagh u Shapra a lu va eren, vea hingir u va yaven hen ne ka ifer. Anzia wam, mo yam, m fa ga, m fa ga. Ayange ne cii, se mba hunan wen sha ieren na ne. Cii man a yila akpe yô, lu vanden kôson we. Ayange a ken ijime ne, kpa lu eren kwagh, vea dingi u ngohol ingyato a wuhe ior ne. Iyange ca i gban ga tsô, a yila saan ku, gadia ase tôô ase ihin ye. Kpa ne ka ifer. Aluer ka ifer ga yô, a ve hen ishighe la ga yô, hii la, a lu a kwagh u fere. Nahan ku kuma u, nahan a kpe, a de se, a de wua se ior. A va wa anchongu hen gbenda. Wan gôôn inyaregh. Wan gôôn sha apera u nan nan kpa, ma a lu mhere. Gayô, una kpe a shi kaa na wam ken ijime. Orjir nan se er nana hingir un? Nder mbo gba, m nenge se va wanger hegen nahan. Kwagh ugen u m er yô, ngu ga, u mo m tindi sha fada. Nahan me tindi or hegen a fada, er fada a va, a va wasem nengen. Ka sha mi. Sha mi. Kpô. Kpô. Fada a va. Sera a chongo hen gbenda. Sera a chongo chongo hip hop gbenda. Sera a chongo hen gbenda. Sera a chongo chongo hip hop gbenda. Sera a chongo hen gbenda. Sera a chongo chongo hip hop gbenda. Sera. Shin a lu kwagh tse lu je. Mba ve ishima you sha Yesu Ter. Yesu ka Ter, Ter u hemban. Yô, ve ishi you sha a na. Ka anmgbian u shon ne ga? Ka un je ne, fada. Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Anmgbianev av mba doon mo ishima, ne lumun yô, se lu nen ken msen, ve anmgbian wase un shon u i doon iyol ga a yav inya henen ne. Ne ungwa ze? Ei, ei, de kaan mo u za iyol ga. Ei, tile mo. I tile mo. Ei, de kaan mo u za ga. Ka sha mo wala se. Lua, nye, jile jô, nda ngo, Aôndo mba tu, ma a wuan inda wam moji. Mba er kwagh ne, unu de haan iyol? I kua yila, pe ka me yam kwase wan gba ne a, a yila u gben ye. Sha apera u a gina nan ko mo. Wa ne nahana. A yila wa mo. Nan ko mo. Ye me ko, a dingi. Na ko, a dingi a wa nya wa mo shi. A dingi ba ba jaga, ne ka ro ndo. Nze nyari yava na. Ka kwagh. Aôndo ka u zungwen mhôônom u wa ga. Aluer u zamber sha mimi, ma u vaa afanyô sha kwaghbo u er yô, Aôndo vanger gbanger ave na kera sha ci u una ngohol we yô. Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Tile nen, tile nen, un a pase un wa ne, tile nen. Ayo, ka ngô, ka ngô ma me, ka ngô, a yem a m hee orkombo, m za er ishima, m er ishima, ayo, me ngu a yila, ayo, ayo, ka ngô ma me, ngô a ya yem a m hee orkombo, u nom a ya na kpaa ga ye, ayo, ayo, mama. Mama, u yila. Mba tôô mo kwaghbo wam u mo tsô. Yam mo kwaghbo. Ayo, kwagh da yima. Ayo. Yes, amen. Wama. Nangomo. Amen. Anmgbianev amo mban ve pase a mo sha ibo ve cii hen ato ase cii. Nahan ne lumun yô, se za nen hemen u sônon Aôndo sha ci ve. Shi mayange je ve de hide ve yem ve da gba shin ahôngo ne, er igo ka i ôr iyol i hide shi i da gba shin angbô nahan ga. Ne mba ungwan ze? Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Aôndo ilim ve ura ve lu ken mbakwata. Ili ya Aôndo ilim ve ura ve lu shin mbajôô. Ili ya mbajôô mo ve. Mba jôô gba wuan wuan, ili ya mba jôô mo ve. Mba jôô gba wuan wuan, ili ya. Ve lu shin mbakwata, ili ya. Ve lu shin mbajôô, ili ya mba jôô mo ve. Mba jôô gba wuan wuan, ili ya mba jôô mo ve. Mba jôô gba wuan wuan, ili ya. Aôndo ilim ve ura ve lu ken mbakwata. Ili ya Aôndo ilim ve ura ve lu shin mbajôô. Ili ya mba jôô mo ve. Mba jôô gba wuan wuan, ili ya mba jôô mo ve. Mba jôô gba wuan wuan, ili ya. Aôndo ilim ve ura ve lu shin mbakwata. Ili ya ilim ve ura ve lu shin mbajôô. Ili ya mba jôô mo ve. Mba jôô gba wuan wuan, ili ya mba jôô mo ve. Mba jôô gba wuan wuan, ili ya. Aôndo ilim ve ura ve lu ken mbakwata. Ili ya Aôndo ilim ve ura ve lu shin mbajôô. Ili ya mba jôô mo ve. Mba jôô gba wuan wuan, ili ya mba jôô mo ve. Mba jôô gba wuan wuan,